Rurkahaina hi, laga ina. Hello, leishiya sonaobing, aruila iwui channel hili nathum saikorali welcome sāluishitleiya. Athang chi achar semkhuipai laga aruiva hi. Hipa hina candy wui vang ya semsa da. Khani thanghai chiva kaikhava zakshi sā chi chieina kaikha leptāhaila chung mazanghaira. Atung kachuiwui eina yap katā sāi da. Khani thanghai chiva zakshihai. Kaikha leptāhaira, aruiva hi tarang tarhaira. Steam sāki ne. Hi firstly steam sāhaoke. Chiwui thili arama hi nextly. Hipa hi tailui le khanishi sāra. Hipa hi sālui rama hi khanishi da yang. Makui chieina yang thāda hailaga akhamala sāpai. Aja va manangmara, masākahai nangmara. Ya, garshong mathāna ya. Hithāda. Ya, garshong boi. Kaikha marar lei de. Hinlang chirang mai de chi. Hithāda sālaga athā chi khuishok haowa. Hithāda. Hithāda ya. Ayāwui shakshi thei chi aruiva hithāda khuishokser hailaga, ya, athāna ngatei da yang, aruiva sugar eina rurla haihaora aruiva. Achon thang sugar ara phumlaga rurkahai chi. Khani kathum thang rurkahaina hi. Laga ina athang chi ngathor vak yang. Ara chi shishokhai. Hithāda. Hina awui arana ya. Hi. Hilila taile. Ara hila. Naoda bottle li mathālāk eina theilaga mangpaiya. Aruiva hi yamkokli sanghailaga. Phuitheng uki ne singhamli. Mathālāk eina phuithenghailaga. Shaihaora thāda. Shapana. Sugar kg 3 kananai, 3 mamakam ne, 2 tangkhai shikha sanghaina. Chimni ngam shai farm na wang machine kaya. Kathum mati thang rurlaga, hithāda phuihaosa. Mathālāk eina kaokahai thili. Bottle li theila haihao ya. Chinghan la phuihao kaya. Atam zangra, kaphuila hapta akha khani thā zangwo. Mathālāk eina katheng ya. Sugar li rurai da. Thengshina ji. Hipa hinava machiwui semlihaosa. Hinava ithumwui khangachā machi chi kha sanglaga, black salt la teokha sanglaga kahāng atamli ya, ara chungdam zung kateonao sanglaga hāngsa. Mathālāk eina minhaira hi, minhailala masāpaimana, laga kha ringlala yang, awui athā khuishok chi ringshi chi chapchaira. Aruiva hi khuishokhailaga machi manat laga machimang masangla, aruila black salt hi sangra. Black salt hi kha chungda sanglaga, chiwui thili manatluikhavai sāsa. Thāhailaga ngayā haipihaora, manathailaga ya, ngayā kha haipihailaga, haihaora. Aruiva ayā haikahai chi, yanglu hi, ara chinghamli phuihaoke, chinghamli mathālāk eina phuihaosa. Kachāng akhawui thili ne hi, kachāng akhawui thili, iwui video hi kasemna. Achon thang, ara April lai da yang, March li kasemna hi. Laga chinghamli thāda phuimara khali. Kazing roshonai atam thāda maphuipai jitila. Atam sanghaira. Mathālāk eina thenghaira hipa hina. Hipa hina machi yang. Machiwui pa. Hila shaipanai. Hipa hina sugar pa, kashim pa. Kashim pa nava naoshinaobing shaingai. Iya, kashim shaingai ji, machi pa shaingai ji yang. Zingkum tangkhai shikha shailapai da. Da teomeikha, teomeikha, titi nai ni yang. Shaipai. Shaipanai ya. Aja video va hi eina sāmhaoke, nathumna ringphālāk eina yangkhami vang ningshinaira ko. Bye bye.